T'ápurhu ísï. Ji jásï jurhentpiri jurajkut'isïnti jucha p'urhepechani, ióntki ísï kurheiatanguasïcha, jimboka tsï uandakuecha méntku jucharisti, juchari iretarhu anapuecha íni echeriri. T'ápurhu arhukuntskari p'urhepecheri, ka juchari iámendu juchani p'urhepecha uandarhika, juchani k'ua anapu p'urhepecha juuatpeka. Juchari eranaskakueri p'urhepecha jimbo, míteskaksï eska i parhakpeni arhukukata jarhaska t'ápurhu ísï enga nómeni k'amakurhijka, méntku ísï xarhatani jarhasïnti juchari irekueri ambe jimbo. I k'érati mínharhikua ka mimixekua, andimustiksï orheta anapu p'urhecha, ka ísï jurhentatiksïni juchantsïni, juchari k'éri juramuti Petamutichani jimbo. Tsï k'ératicha mítesptiksï na xáni jukaparhaspi axumbekueri xanharhu jimbo jámani, ka ístu na xáni jukaparhaspi janhanharperakuanguni míndakuani iámendu k'éri t'arhesï uinhakurhirichani, ka iámendu juchari andukupachichani. Juchari eranaskakua jimbo ísï mítenhak'a eska t'ápurhu arhukuntskata anapu t'arhesï úkupachicha jindestiksï t'arhepiti mimixeticha ka urhetspiticha juchari, engaksï xáni ióni jimbo irekani jámani jaka arini juchari parhakpeni jimbo, ka ístu jindestiksï imanga kuárhik'a arini juchari echerini jimbo. Jákuasïnti ka patsasïnti t'ápurhu nani, iámendu enga xániksï jatsika ixu íni parhakpeniri, iámendu juchari marhuata k'éri ambechani engaksïni tsípekua íntskuska, ka íjtu jimbo xáni kánekua janhanharhisïngaksï eska na janhanharhipiringa juchari tata k'érichani. Janhanharhikua jimbo íntspetarasïngaksï tsïmechani, tsïmanga k'éri mimixekua jimbo jarhasptiksï pariksïni urhetspeani ka jurhentani jurhimbeni nirani xanharani, iámendu k'uiripuechani íni parhakpeni anapuechani. Jucha ísï arhiati sáni juchari k'éri ambechani, jimboka míteskaksï eska tsïmi kóndenakuarheska uénani jámani juchari irekueri jimbo, imani juchari nánde Kuerajpiri uératini. Sáni jámasïnti ióni ióni ísï, jimajkanksï engaksï nótki ambe jiresï japiringa k'uiripu p'urhepecha, jimajkanksï kueranhaspti uénakuarhu anapu tatitecha ka nanitecha p'urhepecha, engaksï jindeka iámendu k'éri t'arhesï úkupachicha juchari parhakpeni anapu. Ísïksï na jindeka tsïma uikixkani ka jurhimpkani anapuecha, ka ístu jurhiata inchakuarhu, tsakapentani, terujtu jukasturini ka iauaka. Irekaticha turhipitio ísï, charhapitio ísï, tsïpambitio ísï ka urapitio ísï. Mándani arhukuntskata jimbo jarhaspti k'éri iretecha ka umbakukuecha t'arhesïcheri. Májasï eska na jatsika ixu juchari echerini jimbo. Mándani arhukuntskata t'ápurhu nani anapu, jatsistiksï ma xanhatatakua ka k'éri jurhenguarhikuecha enga ísï eranhakata jaka séri xanharu tsípekuecha. Jucha p'urhepecha jatsiskaksï arini k'éri jurhengua, eska t'ámu iúkua jindesti terujkani mándani irekatini, jimboka tsï t'ámu k'éri ambecha jindestiksïni juchantsïni tsípekua íntskuska ka jarhuatasïndiksïni sési jarhani, ka jurhimberantajtsïni jurhentantsïni k'uiripeni eska ambakiti achaticha ka uarhiticha, eska sési pájperaka jucha mák'u jásïchanguni. Ísïksïni jurhentasïnti eska na újka juchari tatitecha ka nanitecha juchari k'umanchikueri anapu ka juchari iretecharhu. Ísï jimbo xáni kánekua janhanharhisïngaksï ka íntspetaranhasïngaksï, terunharhisïngaksï, kómarhikuarhisïnga, andumukuarhisïnga, ka parhani jatsikusti jáni ambe jimbo ka k'uinhinchakueri jimbo, ísï úraparini k'éri andumukua ka máteru jásï marhuata ambechani. Ekiksï no úpiringa jucha íni jásï ambe, nóksï úpiringa xanhatatani juchari iretani, eka ima no sési japiringa, ka eka juchari uájpecha mirikupiringa íni jásï ambe, méntku tsïnchepirindiksï. Ísï jimbo janhanharhisïnga juchari t'ámu k'éri uinhapekuecha, ísï eska itsï, echeri, tarhiata ka chpíri, jimboka tsïmeriksï irekani jaka. Tsïmini jimbo tsípekuarhisïndi ma uéxurhikua jimbo, enga juka tsïtsïki urharentskueri, ka jósteri, ka janitskueri, ka iauantskueri. Ekiksï kueratanchapiringa tsïni t'ámu uinhapekuecha, sóntku uarhipiringaksï. Ásï méni mirikurhi je uátsïcha, míndakuani enga uénani irekatini. Ásï méni mirikurhi je iámendu íni ambe, jimboka ísï cháristi.